Ò grónkù i mieczu. Remùs wcyg żdôł na leżnosc do pònëkaniô zwierzãtów pòd jarzãbinã, ale Marcjanna dzéń w dzéń pilowała, żebë tam nie szedł. Kù reszce knôp ùdbôł sã jã zmilëc. Pòkądka białka gò widzała, prowadzył krowë i òwce tam, gdze òna chcała, ale pózni skrãcył w môl, z jaczégò mógł rëgnąc pòd zómkòwiskò. Pòd kòrunowóną jarzãbiną Remùs òstawił zwierzãta i zawòłôł do se Gniotã. Słëchôj, tuszkù, mùszisz tu òstac i pilowac, żebë krowë nie szłë w szkòdã i nie zrobiłë krziwdë ani sobie, ani nikòmù. Òpasuj téż na òwieczczi, rozmiejesz? Gniota przëzdrzôł sã na knôpa i òstôł. Remùs miôł nôdzejã, że pies dô so radã, i szedł w las. Wkół bëło baro cëchò. Blós ptôchë tej-sej wòłałë z górë, bò bòjałë sã człowieka, chtëren pòjawił sã w jich królestwie. Knôp chùtkò nalôzł stegnã zrobioną przez sarnë, minął wiôlgą łąkã, na jaczi rosłë parpace, jaż kù reszce pòczuł szëmòt rzéczi. Czedë stanął na ji brzegù, ùzdrzôł dzywné drzewò, ò jaczim gôdôł mù Michôł, krzëwą chòjnã, jakô wëzdrzała, jakbë chcała stac sã mòstã przez rzékã, a pózni sã rozmëslała i zaczãła rosnąc prosto. Pò drëdżi stronie bëło widzec górã. Knôp dozdrzôł téż dwa biôłé kôłpie, jistné jak te, co mù sã ùkôzałë, czedë leżôł pòd jarzãbiną. Chcôł ju wchadac do rzéczi, ale w tim ùczuł szczekanié psa. To béł Gniota. Alana, rzekł głosno Remùs. Nicht nie òstôł kòl krowów. I na tëch stopach pònëkôł nazôd. Na szczescé zwierzãta pasłë sã spòkójno. A knôp sã ùdbôł, że na drëdżi dzéń pùdze na zómkòwiskò, równo co bë sã dzejało. I tak téż zrobił. Reno bëło snôżé wiodro. Słuńce mòckò swiécëło. Na niebie nie dało ani jedny blónë. Remùs, tak jak pòprzédnégò dnia, pònëkôł zwierzãta pòd jarzãbinã. Zôs wëklarowôł Gnioce, że ni mòże jic za nim, i szedł prosto do rzéczi. Tim razã nie bëło na ni kôłpiów. Knôp stanął kòl krzëwi chòjnë, wezdrzôł na górã przed sobą i pòmëslôł: To gwës bãdze to zómkòwiskò, ò jaczim mie gôdelë Michôł i Môrcën. Wszedł do rzéczi, bëło snôdkò, tej bez problemù dostôł sã na drëgą stronã wòdë i pònëkôł na czëp górë. To pò prôwdze wëzdrzi, jakbë czedës stojôł tu zómk, pòwiedzôł sóm do se, bò w górze bëła wiôlgô dzura, jakbë ta wësokô grzãpa bëła wiôlgą miską z wësoczima rańtama, wëkùmóną we westrzódkù. W jednym placu Remùs widzôł wiele żôłtégò piôskù i gładczé kamienie. Pòdeszedł tam i ùzdrzôł na pół zakòpóny czôrny grónk. Cëż na swiece, rzekł. A chtëż gò tu òstawił? Zjimnął wiekò. We westrzódkù béł piôsk, a pòd nim gnôtë i pòpiół. Knôp pòmëslôł, że grónk mùszôł słëchac królewiónce, jakô rządzëła zómkã, i so ùdbôł gò zakòpac. Czedë próbòwôł to zrobic, zawadzył rãką ò cos dłudżégò. Jak mù sã ùdało to wëcygnąc, òkôzało sã, że je to miecz. Béł całi czôrny. Remùs próbòwôł gò wëczëszczëc. Jak zdrapôł kamiszkã czôrną farwã, to dozdrzôł, że miecz sã swiécy. To złoto, pòwiedzôł do se. Co móm z nim zrobic? Chwilã pòmëslôł i ju wiedzôł. Òn téż je królewiónczi. Zakòpiã gò i nikòmù nie pòwiém, co jô nalôzł. I tak zrobił. A czedë szedł w dół, pòtkôł swòjégò psa. Gniota nie òstôł kòl zwierzãtów i Remùs sã mòcno wërzasł. Pònëkôł chùtkò nazôd, ale bëło ju za pózno. Sóm gbùr Zabłocczi mùszôł biegac za bëdłã, jaczé deptało pò rzéce. Jak chłop skùńcził tã robòtã, wzął leszczënowi szlik, zawòłôł knôpa i jegò tusza, a zaczął jich bic za to, że òstawilë krowë i òwieczczi. Bòlało baro mòcno, ale Remùs sã nie skarżił, bò wiedzôł, że zrobił lëchò. Mòcë do strzimaniô tegò bicô dodôwała mù téż jedna mësla. Jô móm swój złoti miecz, ò jaczim nicht nie wié.